Dua bukan puisi, satu puisi. Jadi dua ini beta cerita pro saudara. Ini beta pung cewe ini, dia kebetulan tukang main TikTok. Beta seng benci dia, beta sayang. Jadi beta mau SMS dia. Ini beta pung SMS. Nona, ale seng perlu goyang dada deng panta di TikTok untuk bisa biking beta gila. Karna cukup deng kebaikan, deng nona pung kesopanan, nona pung senyum, nona pung kecerdasan, deng nona pung rambu yang baombak sadiki itu, su biking beta tagila-gila. Nona seng perlu jadi viral untuk biking beta iko-iko. Cukup deng sabar, tenang, berkarya, sayang keluarga, taku Tuhan, itu su cukup biking beta iko nona sampe di ujung dunia. Coba nona lia nona tamang-tamang. Dong abis ibadah, dong taru HP di kamar, la dong goyang di samping kitab suci. Nanti kalo orang tagor, dong bilang, "Barang se suci? Jang munafik." Jujur saja, beta rindu lia nona-nona Ambon yang kaya Laut Seram, baombak, biking tinggalam, mar seng menakutkan. Biking anyo macam Selat Haya, mar seng biking muntah. Cantik kaya kasturi, mar seng kasi gugur harga diri. Coba buktikan deng prestasi. Buktikan deng prestasi, deng karya, deng kebaikan. Kalo ale sebagai nona Ambon, nona Maluku, itu memang gaco. Memang batu. Jang biking malu-malu. Beta kadang nonton kamong, beta tatawa. Mar abis itu beta terluka. Beta bayangkan itu beta sodara, itu beta pacar, atau itu beta mantan. Patah manara dalam, nona e. Patah. Barenti akang. Kamong bukan ikang makang. Nona pung tubuh itu Taman Getsemani. Nanti jadi tampa doa laki-laki. Hidup mati seorang laki-laki. Kehormatan yang tertinggi. Jang lupa, laki-laki lia ale cuma keperluan mata, bukang karna cinta. Beta harap SMS itu sampe ka samua parampuang di Maluku.